Temeim atianutem, nenok den Tsüngrem o tatsüka, kü mulungjang nung Tsüngremi jembiba, Laishiba tukong kar den Tsüngremi agütsüba onük, ni asenok den sarasadema lemsatepner. Ni jembitsüba onükji ya lir, Laishiba dangi meyipdi. Asenok den ni Laishiba ka yamai azünger. Mati tapu 4 tukong 3 aser 4. Aser tatidangba mojing jagi arua pa dang ashi, na Tsüngrem chir süra item lung agi amtsük kümang ta shia. Saka Yisui langzü, ya zülua lir. Nisungi amtsük agi dangbo taküm malir. Saka Tsüngrem bang nungi adokba o shia agi alitsü. Kodang asenoki kasa lai tapu nungji tukong 1 aser 2-ji züngdir yamai angutsü. Lisem lima nung Yisu anogo 40 nü aser 40 aonung lumir külen pa ya adok ta shia angutsü. Mojingi Yisu lumi süta shi nung ayabaji metet nung, iba lung jagi chiyongtsü amtsük küma pa ayabaji anentsü asoshi atidangba lir ta angateter. Temeimbatem, Yisui iba lung jagi amtsük kümdaktsütsü koka dang liasü, kechiyong Tsüngrem tsüngdang tamakoktsü kecha mali, Luk 1 tukong 37. Saka idaki Yisui tanela chiyongtsü indang telangzüba agütsüba angur. Asenok meimchir ya Tsüngremi tamasa yongi shi temang dang masü, saka tanela tena pai asenok yanglu. Anungji asenok meimchir yabo taküm ana lir. Samatsüba alishi temang taküm, aser mesamatsüba tanela taküm, anaprong külemi asenok dak lir. Anungji asenoki tang azüngba lai o nungji angateter, oda meimchir dak aliba tanela takümjibo Tsüngrem o agi dang mesür, aser taküm alir ta asüba kuli angur. Asenok alishi temang ya mesamadangsa, masütsüba tanela ka, koba asenok dak lir, aji kotak jenjang ngutettsüsa, tanela chiyongtsü oda Tsüngrem o agi mesüa, aser Tsüngrem o agi indakja, tekümtet ajangzüka ayutsü asoshi Tsüngrem o dangi meyipdi ta ni shiner. Temeimbatem, asen shi temang taküm aser tanela taküm anaprongla asoshi Tsüngrem oji koda tongtibang, rajema angatettsü asoshi ni Laishiba tukong kar zünga yamai lemsatepner. Mezüngbuba nung, Tazüngkunem tapu 17 tukong 19. Tsüngrem o pa den ayutsü, aser Kibuba pa Tsüngrem tsübutsü, aser iba telatet ozüngji benshitsü, aser kümdanga inyaktsü asoshi, pai aji taküm tepiyong azüngtsüla. Tanabuba nung, Jungkai Adok tapu 1 tukong 3. Shibai iba shin o züngdir, aser zülua alibatem benshidir, parnok tepelatsü. Hallelujah. Alima nung, tepela agütsübaji ai naka lir, rongsen agia tepela agütsür. Kiyojen tajung sütena ayuba agia tepela agütsür. Chirnur tajung sütepa agia tepela agütsür. Asen taküm nung jenjang tajung ka ngutepa, mesüra manga temoatsü takok ka anguba jagia tepela agütsür, saka ibaji teti asoshibo masü. Saka Laishibai shinübaji, Tsüngrem o shirnoki züngdir aser Tsüngrem oi melaba ama, Tsüngrem pelatsütsü asenok litidir, parnokji tepelatsü ta asüba asenoki Laishiba nungji angur. Tasembuba nung, Tanabuba Timoti tapu 3 tukong 15. Aser koba temeshi lai agi Khrista Yisu dak amangba ajanga, tekümtet atema na tashitemetet kümdaktsütsü akoker, aji nai lanua nungi meteta yuang. Pezübuba nung, Mati tapu 22 tukong 29 nung yamai shia lir. Yisui parnok dang ashi, Laishiba mesüra Tsüngrem tashi nenoki memetet nung nenok jimir. Tetezü aibelener. Asenok aibelembaji, aser metettsümonga mashi lemangi aobaji, aser temenen benshibaji asenoki Laishiba mazüngba aser memetetba agi asenok aibelener. Tsüngrem o mazüng nung kodaser Tsüngrem oji metettsü, Tsüngrem o memetet nung kodaser temenen den raratsü asoshi tashi asenok dak agütsü? Temeimbatem, mojing tatidangba koktettsü asoshi Tsüngrem oji koda tongtibang. Pungububa nung, Tenyartem Mapa tapu 17 tukong 11 nung yamai shia lir. Thessalonika nungertem dang nungi Berea-i nungertem ajak nung tajungba liasü, kechiaser parnoki Tsüngrem oji jangrapangra agizük, aser anogoshia Laishiba nungi bushi. Tsüngrem o jagi ashir, Tsüngrem o jangrapangra shirnoki agizüka azünger aser bushir, item jagi tangar ajak ajateta aotsü. Temeim atianutem, ni idaki Tsüngrem o jangrapangra azüngba, aser bushiba, aser Laishibai kechi ashir itemji shirnoki tashi anga benshir, parnok asoshi Tsüngremer temoatsü tenangzükba kar shisemner. Mezüngbuba nung, Anitet tapu 15 tukong 26 nung yamai shia lir. Pai ashi, nenoki Kibuba Tsüngrem ola angatisüra, pa tsüngdang kechi shitak aji inyaktisüra, aser pai melabatem nung temulung agütsütisüra, Egypt nunger dak ni tongdaktsüba tashidak kata ni nenok dak metongdaktsütsü, kechiaser na aneptsüba Kibubaji ni lir. Tanabuba nung, Tazüngkunem tapu 28, tukong 1 nungi 14 tashi kodang züngdir, Tsüngrem o dangi meyipa, pai ashiba ajak tashi anga benshira, ta aser yamai shia lir. Tsüngküm shitak nung ni nenok nem tsünglu yoktsü. Ano, temoatsü ajak nenok sülen anidaktsü ta shia lir. Alu nung, aser kisü shiruru nung na moatsütsü. Na aodang aser na arudang ni moatsütsü. Na mapa ajak nung ni na moatsütsü. Kibubai na teben masü, tekolak kümdaktsütsü. Na teküpoklen masü, temalen dang alitsü, ta shia lir. Ano Tenüngsang Ken 91 tekong 16 nungbo yamai shia lir. Arishi talang agüja, ni pa jangratemdaktsütsü aser kü tekümtet pa dang sayutsü ta shia lir. Oda alima nung alidang temoatsü pai kaji agir ano arishi talang pai agütsütsü tenangzükba lirji koda. Temeim adianutem, ano ajidang masü, saka tatem nung pai asenok nem tekümtet agütsütsü tenangzükba tulu agüja lir. Temeimbatem arung, jangra pangra asenoki Laishiba dangi meyipa, asen tenshia Tsüngrem o sapua züngdi, aser Laishibai melaba ama asen taküm jajadi. Temeim adianutem, asenoki Tsüngrem o dangi meyipba temoatsütem indang kar angazükogo. Tang asenoki Tsüngrem o sentoka toktsüba aser Tsüngrem o-i melaba ama melitetba ajanga bener arutsüba timtem aser takoksa indang kar shisadangdi. Mezüngbuba nung, Tazüngkunem 28 tekong 15 nung yamai shia lir. Saka tanü ni nenok nem agütsüba, Kibubai melaba aser pa telatet ozüng ajak benshitsü asoshi, Kibuba na Tsüngrem ola mangali süra, item atakatem ajak ne dangi arutsü. Tekong 16 nungi 43 tashi nungji, ni tongtibang kar shisemner. Tekong 21 aser 22, tashidak agi ni na arishitsü. Tekong 27 aser 28 nung, nükpoker ajemzü jajaba ama anüngdang na ajemzü jajatsü ta shia lir. Tekong 30 nung, na yangluba ki nungji na malitsü ta ka shia lir. Tekong 43 nung, na teküpokbai alutsü ta shia lir. Ano Levi tapu 26 tekong 14 nung yamai ya shia lir. Saka nenoki kü dang mangara aser pa temelaba meinyakra, ni tashidak wara yoktsü, amajok nung metsü proktsü. Kü jak nenok anema alitsü. Shirnoki nenok sembar, parnoki nenok madak imsü asütsü. Ni tsünglu meyoktsü, anüngji merang ama akümtsü aser aliji yongmen ama takong kümdaktsütsü. Nenoki amajok nung meranga inyaktsü, aser ali tejang medangtsütsü, ta item Laishibatem nungji shia lir. Tenüngsang tapu 78, tekong 10 aser 20 nunga yamai shia lir. Tsüngrem tenzüktepba parnoki mayu, aser pa ozüng nung mejaja. Anungji Kibubai angashi aser rasa, aser Yakob anema mi ka apu, aser Israel anema ain atok ta shia angutsü. Temeim adianutem, asenok dak mesen tila kagi polokba asüng asenoki maremer. Hau asü masü? Süra Tsüngremi asen anema apuba mi jagi arongdang asenoki aremdima? Anungji arung, Tsüngrem o bushiba nung asen denshi tulu atokdaktsüdi. Asenoki Tsüngrem dang yamai shidi ta nibo ayongzüker. O Kibuba, ne telatet ozüng kü dang sayuangma. Tenüngsang Ken tapu 119 tekong 33. Aser kü nem tangatetba kua, Tenüngsang Ken 119 tekong 73. Luk tapu 24 tekong 45 nunga yamai shia lir: Laishiba angatettsü asoshi Tsüngremi dang temulung lapoktsür. Hallelujah. Temeim adianutem, Laishiba tetenzük nungi tatem tashi aiben züngma azüngbaji kanga junger, kechiyong aikatibo aji oda mezüngteter. Saka iba nung tangatetba lia mezüngra aji tajangzük kangabo makatsü südi. Anungji Laishiba nungi Tsüngrem o koiben züngdir züngaka, itemji angateta azüngtsü, nai Tsüngrem dang kanga sarasadema züngang. Kechiyong, Laishiba angateta azüngba jagi taküm nung temelenshiba aser asen denshi atokdaktsür. Anungji tatem nung ni ya shiner, tang nungi asenok ajaki Tsüngrem o jangra züngdi. Aser pa o nungi bushidi. Aser itemji angateta asen taküm nung mapa agi benshiyonga oti ta lemsateper. Ni sarasademdi. Temeim Tsüngrem, putu ajak nung na chirtem tanela len anitsü, aser alima nung temoatsüba taküm ka litettsü asoshi, na telatet ozüng onok nem agütsü nung pelar. Nai agütsüba koba taküm aliba o onok den lir. Itemji meimtsü aser jangra pangra azüngtsü, aser bushitsü nai onok meimchir ajak nem asen denshi ka atokdakjang ta mepishir. Aser na o angatettsü asoshi nai onok temulung lapokjangma. Ya ajak Yisu tenüng nung sarasademer. Amen.